Masa in, sopi u le nao te ho jouse nabonchauvin nikho pha. Nadam jing diu jong kakinem in, kei jong kadam jing in, tuni jong video thah khat navet kit diu ahi. Stephen Hawking kiti pa hin, aleiset hinkho kum 55 sung hi, touva kitolna wheelchair chunga ana mang in, an le tui nethei lou le, pao thei lou in, hahsa tah in ana hing in ahi. Ahin ama hin computer thahat mangcha in thu ana sei in ana pao thei in ahi. Stephen Hawking in ana peh theories le ahung lhung ding thil ana sei ho hi tamtah ana dih in, ahin tun vang ama eiho toh aum khom tapon ahi. Ahin athi masang chun leiset in tuset ahin tu ding thil gimnei tah khat ana sei masa in ahi. Hiche athil sei hi adih kit ngei ngei a ahile, ahung lhung ding kum 200 sunga ichennau leiset hi kichai ding tina ahi. Stephen Hawking hi kum 21 bou alhin in, kum 50 chunglam mihon atu jiu natna khat in ahin lhun khum tan. Hiche natna chu thina theichan natna ahi. Doctor ho jeng in jong seinom lou sasa in kum ni bou hinna ding phat anei ahi dan ana seipeh uvin ahi. Ahinlah kidang tah in doctor hon asao pen a kum ni bou hing ding ana tiu chu kum 55 sung hiche natna pupum chun ana hing in ahi. Hiche adinmun chu phatlam manona di jong angaito dih pon, hisang chun hiche adinmun chu athahatna a apansah jon ahi. Hiche adammona jeh chun kitolna wheelchair toh akilha kang lou hel in aum in, an le tui jeng jong anethei pon, adon thei pon, chukeu hilou in pao jong apao thei pon ahi. Hitia chu pipe khat a hi aneh ding kipe a, pipe dang khat mama a hi ajun le a-eh ho alhoh lhah tho jiu ahi. Apao theina dingin kitolna wheelchair chun special computer khat asutu un. Hiche toh chun akhut jung ho asutu kit un, hia kona chu atype tho jia ahi. Hiche computer chun athil jih ho chu o nei a ahin sudoh a, mi toh akihousah thei jia ahi. Atahsa pumpi atamjo tobang man theilou ahitan, ahinlah mihem dang ho a sanga thilbol thei mama khat, thahatna khat anei in ahi. Stephen Hawking hin mihem dang a sanga thil hettheina lhuhbu anei in, hiche hin midang sanga thil geldoh themna le thil suhto themna apen ahi. Kitolna wheelchair chunga atou muna kon chun lekhabu get ana sodoh in ahi. Hichun vannoiya scientist minthang pen Albert Einstein bana anina in apansah jouvin ahi. Hitichun van le vannoi pumpi thil kidang ho ana phongdoh in, leiset mihemte ana lungdonsah lheh jengin ahi. Stephen Hawking in theories tampi ana pohdoh ho lah a, khonunga ding adih tampi akimudoh in, hiche ho lah a chun black hole jong ajaovin ahi. Khatlama sei dingin hiche theories ho chun scientist ho le kholgilna nei mi ho alung kidansah dehset in ahi. Alangkhat kit a Stephen Hawking in thil hunglhung ding ana sei tampi aumin, hiche ho chun mihemte kichat tijatna tah apehbe jong aumin ahi. Hiche kichat umtah thiltep ahin, ichennau leiset le asunga cheng ahingthei jouse hi, itia kisubei a kisumang ding ham ti ana seiyin ahi. Ahile tun hiche athiltep gup ho chu abanbancha in gaveu hitin. Stephen Hawking in asei khat chu ahile, aliens ho sanga jong mihem ho mama hi amaho le amaho kisuse ahiuve atin ahi. 2016 kum chun lou le ai jat chomchom tampi nat le sat vendohna dinga kisem ho hi atamjo tobang kisem lamdang jep ahidan ana seiyin ahi. Hichun avetsah chu ahile, hiche natna ho hin mihem ho asuhkhah theilou dia kisem lamdang jep tina ahi. Stephen Hawking tahsan danin hiche lou le ai ho chun phat chomkhat a ding bou in eihuhdoh jouve ana tin ahi. Phat sottah a dinga vet ding hile hiche lou le ai ho hi eiho dinga manthahna a hung pang thei ahi atin ahi. Tukhanga lou sem ho hin lou khat sehseh a kona natna jat chomchom tampi hoptha a damtheina ding ahaboipi lheh jengun ahi. Hiche ho avetsahna khat chu ahile, RotaTeq vaccine kiti hi ahin, hiche hin naosen pengthah ho rotavirus natna a kona vendoh theina dinga kisema ahi. Hiche damdoi hi mihem le bong DNA kigomkhoma kisema ahi. Hiche damdoi hin chapang ho rotavirus natna a kona hatah in avengdoh in ahi. Ahinlah hiche damdoi mama hin setna ahin pohlut thei ding ham ti hi phat ahung che dungjuiyin ahin poh ding ahi. Stephen Hawking in atouna wheelchair a kon chun kum 55 sung hi van le vannoi leiset kholgilna tampi aneiyin, achaina athulhuhna chu ahile hinna kiti hi leiset khel lama jong aume ti ahi. Chule leiset hi nikhat le aliens hon ahin lonvuh diu ahi ana tin ahi. Scientific theory dungjuiya chu ichennau leiset hi Big Bang kitia kon hung kisemdoh ahi. Ahinlah Hawking theory hi neokhat ajat chom jep in, hiche Big Bang kiti hi khat seh seh hilou a, tamtah asoh a, Big Bang khat hin universe khat cheh asemdoh ahi tia atahsan ahi. Mihem hinna thei ding universe ti chu leiset adang a um mong e ti aphotchenna um hih jongle, Stephen Hawking hin nikhat le alien ho hin leiset hi kholna nei dinga ahung vil diu ahin, amaho hin leiset hi ahin losuh diu ahi ti hi atahsan changmel jengin ahi. 2018 kuma athi masang hapta 2 bou avat lai hin, Stephen Hawking hin leiset tobanga hinna thei universe hi leiset tilou adang jong aume ti photchenna din a research paper achaina chu ana sodoh in ahi. Hiche lekhabu chu amin A Smooth Exit from Eternal Inflation akiti in ahi. Hiche sunga chun hitin asunin, ichennau hi Big Bang kitia kon ana kisemdoh hijongle, tuchanin akikehlet bebe jengin, nikhat le vang hiche leiset hin thahat apeh jou louna phat chu hung lhung tei ding ahi, atin ahi. Hiche teng chule vana ahsi jouse mitgam intin, vannoi pumpi muthimin ahin lo ding ahi. Hiche nikho chu ichennau leiset akichai ni hidinga ana tahsan ahi. Stephen Hawking hin mihemten leiset hi hatah a kholgilna anei bebe jeng uva, mihem jouse huhbitna thei dinga achen diu adeisah in ahi. Stephen Hawking dinga hi hiche a robotic chair hi a ima jouse a aman hijongle, amavang hi robot kiman deilou mama mi khat ahi kit in ahi. Robot ho hi mihemte natoh thilbol bailam jepna ding le akithopi dinga kisem hijongle, ani ani in akisem dan jong akhangtou jep jep jeng tan ahi. Tutu dinmun in jong mihem a dinga hithei dinga tahsan hahsa AI thahatna mangcha a thil tampi tongdoh thei ding robot tampi aum tan ahi. Stephen Hawking hin robot ho thanei dan hin nikhat le robot dang khat mama ahin semdoh diu ahi, ana tin ahi. Mihem in chihna hi akituh chet bou a kinei ahi. Vetsahnan mihem in thil khat chu apang langkhat a kona khatvei bou akimu thei in ahi. Ahilou jongle khatvei toh in na khat bou akitong thei in ahi. Ahinlah robot ho bol theina hi mihem a sanga sangjo a kisemdoh ahin, mihem toh kidinte theilou ahi. Hitobang vetsahna ding robot ho chu Israel Iron Dome a hin akimu thei in ahi. Hiche hi Israel Air Defense System thupi tah le kidang tah khat ahin, hiche Iron Dome hin ama suse dinga hung lenglut missile tampi khatvei kap in akapse jouvin ahi. Chukeu chu ahipon, millisecond 1 kah a hi asunga kikoi robot chun ama suse dinga hung leng missile le mihem tamna lah a chuthei missile ho chu amatdoh a asuhset jeng thei ahi. Stephen Hawking in robot ho thanei ding dan chu nikhat le robot ho hin mihem ho athu uva ahin nunsah got diu ahi tin ana temin ahi. Agot keuseh u jong hilou a, ahung lolhing nalai diu ahi, atin ahi. Kinah kibaona hi mihemte hinna a beh ahi ti chu ihesoh kei uvin, akichai thei ding thil toh abah lou jong imusoh kei sau ahi. Hiche chu kum phabep masanga Russia le Ukraine gal a kona jong chu mudoh thei khat ahi. Hiche galmuna asepai ho kithopi din galmanchah jat chom chom tampi thanei tahtah asemun, hiche ho chun agam pumpi mitphet kah lou a jong asuhset jeng thei ahi. Hiche weapon of mass destruction tin jong akhen ahi. Vannoi gal len nina lai chun America ten atomic bomb ni Japan te khopi len cheh Hiroshima le Nagasaki khopia ana lhah khomun ahi. Hiche agu chu tuni chana jong muthei in aum nalai in ahi. Stephen Hawking in ana thilmu kit khat chu ahile, mihemte hin kichamdel a hinkhom le chenkhom dan akijil them lou uva ahile, nikhat tengle khat le khat, gam khat le gam khat ahung kina intin, nuclear war ahin sodoh diu. Hiche chu leiset kichai ni hung hiding ahitai, atin ahi. Stephen Hawking thiltep ho lah a kichat um kit tah khat chu ahile global warming kiti hi ahi. Aman atahsan dan in, mihemte hi leiset a thilse soh ho a konin hatah in kivengdoh but jongleu, ahung lhung ding kum 600 lam le leiset hi mihem chenna thei hitalou ding ahi, atin ahi. Hiche tengle chun gamlah ahiloule gammang kiti jong um tapontin, twipi jouse kang gam a mihem hinna thei ding kiti kimulou ding ahi. Hiche thil ho asona ding ajeh alenpen chu ahile, mihem jat ani ani a akhantou tultul jeh hiding ahi. Chujongle ajeh dang khat chu ahile, mihemten fossil fuel thao ho ahamandoh val jeh u hiding ahi. Kum 600 jou tengle leiset dinmun hi tua planet chom Venus dinmun tobang khu hung hiding ahi tin Stephen Hawking in ana tahsan in ahi. Leiset asat dan temperature hi 250 degree Celsius hin pha intin, twigu ahung juh khel a, sulfuric acid twi hung ju lha intin, chujongle huisa hattah 360 kilometer per hour a hung nung jou ding ahi. Hiche asat dan hi oven sunga an kihonna asat dan toh kibang ding ahi atin ahi. Ahile Stephen Hawking hi doctor ho tipehna phat asao pena kum 2 tipeh jongleu aman kum 55 chan gei alhunsah jou banga hi, eihon jong hiche ichennau leiset hi thingphung tampi iphu bebe jeng uva ahile ahinkho isuhsao be thei dingu ahi. Hiche video hi like, share nabol diu kakinem in, tunia dingin hichan chu hitin, comment hoitah tah neibolpeh ho chunga kakipana kahin phong e. Video kit tengle damin kimu kit tau hite. Nabonun, stay safe and stay blessed.